Ke he pouli he pō nei, kua fakamooli e tau fakaholoaga ke moua tupe ma Niue, ke he taha fonoaga lahi ki New York. Ko e hokotaki totou puke tagata ke he tau 2022. Mo e kua fakamooli maveheaga fehagaiaga mafola ha Niue mo e motu ko Canada. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, kua fakailoa ai he Fakatufono he pogipogi he aho nei e taha fakaholoaga mahuiga kua amanaki ke fakahoko ki New York. Ko e fakamatalaaga he Lilifu Palemia Dalton Tagelagi, hagaao ia ke he taha puhala tānaki tupe, kua kau fakalataha ki ai e Fakatufono Niue mo e Matakau Tofia Niue. Ne fakahigoa ko e tau Ocean Conservation Commitments, po ke tau OCCs. Ko e tau totogi ma e taha e OCC, katoa 250 e tau tupe Niu Silani. Maeke e tau tagata, po ke tau matakau kehekehe, ke fakatau taha po ke loga e tau OCCs nei. Ko e 127,000 he tau Ocean Conservation Commitments, ne kua maeke ke fakatau he tau magaaho nei. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Ko e ela ia kua fai tauteaga pehē nei he lalolagi, ke moua tupe mai he tau matakau mo e tau tagata he lalolagi, ko lautolu kua manako ke fakatau ai e tau Ocean Conservation Commitments nei. Kua manako ai ke moua e pataaga tupe ko e 18 miliona tālā mai he tau fakaholoaga nei. Mai he taha fakailoaaga Fakatufono he aho nei, kua maeke e Palemia ke fakailoa foki kua fakatupe he Fakatufono Niue 1,700 he tau OCCs, kua fakamailoga ma e tau tagata takitaha he motu. To fakaaoga e tau tupe lagomatai nei ke lagomatai aki loga e tau fakaholoaga he nau, ke ati hake, tānaki, leveki mo e puipui e tau vala moana ha Niue. Mua atu ke he Exclusive Economic Zone mo e Territorial Sea ki lalo hifo he Niue Nukutuluea, Moana Mahu Marine Park, ne fakatū he tau 2022. Lahi e fiafia mo e fakaaue e Palemia kua maeke foki e tau NGOs mo e tau private donors ke fakatupe ke he falu a tau OCCs nei. Ke he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne kua fakailoa he Fakatufono e tau hokotaki ke lata ia mo e tau totou puke tagata he motu, lata ia mo e tau 2022. Mai he tau fakailoaaga ia, ko e 1,681 e puke tagata he katoa he motu ne totou he mahina Novema he tau 2022. Toko 1,564 a lautolu ko e tau tagata nofo mau he motu, 117 ko e tau tagata ahiahi mai ki Niue. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Kua tō hifo 38 e tau tagata, ko e 2.2 e pasene he puke tagata he motu he tau 2022, ka fakatatai mai ke he tau puke tagata he tau 2017, ne katoa e 1,719 e puke tagata he motu. Mailoga foki he tau fakakiteaga nei, katoa 827 e tau tagata taane, mo e 854 e tau tagata fifine he motu. Kitia ke he tau puke tagata he tau maaga, ko e maaga ha Toi ne mua atu e tokoluga e tagata foou, ne kua nonofo ke he maaga. 15 e tau tagata, ko e 88.2 e pasene ne lalafi ki luga mai he 17 e tagata he tau 2017, ke he 32 he tau 2022. Ko e tau maaga ne kua lafi ki luga foki e puke tagata he tau 2022, ko e tau maaga ha Alofi Tokelau, ke he 19.1 e pasene, ke he 30 e tagata, mo e maaga ha Makefu, ke he 14.1 e pasene, ko e hiva e tagata. Ko e tau maaga ne kua tō hifo e tau numela tagata he maaga, ko Mutalau mo Vaiea, ke he 21.4 e pasene, kua tō hifo. Ke he tau atu tau, ko e atu tau ne lahi e puke tagata, ko lautolu atu tau 10 ke he 14 e tau tau he moui. Toko 170 he katoa mai he atu tau nei, ko e 10.1 e pasene mai he puke tagata katoa he motu. Katoa 525 e tau kaina nofo mau, ne kua totou ke he tau fakaholoaga census nei he tau kua mole. 1,015 e tau fale ne kua totou he katoa. Toko 85 ne nākai fai tagata i kaina. Toko 207 e tau fale ne nākai fai tagata ne nonofo ki ai. 217 e tau fale kua malona, mo e 19 e tau fale ne kua tā ke he magaaho nei. Pehē mai e Ikipule he Tupe, Lilifu Crossley Tatui, mahuiga lahi e census nei, ke lagomatai aki e Fakatufono ke maama mo e mailoga e puke tagata, ke lata mo e tau fifiliaga lalahi, mahuiga foki ke lagomatai aki e tau puhala ha lautolu, ke taute e tau fakaholoaga mo e tau matafakatufono latalata, ne kua hagahaga mitaki ma e tau tagata he motu. Kua fakamooli mai he Ikipule he Tupe he Fakatufono, Lilifu ko Crossley Tatui, ki a BCN News, kua fakaoti tuai e tau tupe lagomatai fakahako mai he kautaha European Union ke lata ia mo e Fakatufono Niue. Ko e fifiliaga ia, ha kua kitia ki ai kua monuina e tau tagata he motu ko Niue, mo e nākai kua putoia a Niue ke he taha he tau motu ne fakahigoa ko e tau least developed states, ke he tau fakapapahiaga he kautaha United Nations. Hanei e tau vala tala ia. Ko e mahina kua mole ne hoko mai ai e hukui he European Union ke he Pasifika ko Sujiro Seam, mo e talahau mai a ia ki a BCN News kua fakaoti e tau lagomatai nei ki Niue, mailoga e tuaga ha Niue ke he tau mena moua mo e tau monuina he tau tagata he motu. Maeke agaia ni e Fakatufono Niue ke kumi lagomatai ke he tau pataaga lagomatai ma e tau motu he Pasifika. Ka e pehē e Ikipule ko Tatui, mitaki foki e tau pataaga lagomatai nei, ka e uka mo e vihu e tau puhala tohi ole atu, mo e nākai fai pehē to moua tumau. Talahau mai e Ikipule ko Crossley Tatui, ko e tau fakaholoaga tupe lagomatai he European Union ke he Fakatufono Niue, ne fakakatoatoa he matahiku he tau 2020. Nākai fai tali e Ikipule ke he hūhū ko e heigoa e falu a tau mena ka puna mai, ha kua fakaoti e tau lagomatai tupe nei mai he matakau European Union. Talahau mai foki, nākai ni ko Niue kua fakaoti e tau tupe lagomatai nei, ko e fai motu foki he Pasifika, tuga e Atu Kuki Ailani mo e motu ko Palau, kua nākai moua lagomatai fakahako mai he kautaha European Union. Taha matagahua lahi ne kua amaamanaki atu ki ai, ko e fakamooliaga he taha matafakatufono fakalatalata, kua gahua ki ai ke fakatū ai taha faahi gahua foou ne fakahigoa ko e Energy Authority. Ko e matafakatufono foou nei ke fakafoou foki e matafakatufono tuai he tau 1960, mo e putoia ki ai e tau fakaholoaga renewable energy. Kua fakamaama ai he ulu fakatonu he faahi gahua papiliki ko Clinton Chapman he faahi tapu kua mole. Kua mau tuai e matafakatufono fakalatalata nei, ko e fakatali ke he taliaaga he fono ikipule, to ta atu ai ke he fono ekepule. Ua e tau kua mole, kua fita ni he gahua e komiti hakahaka, ke he faahi hila, pihia ni ke he faahi he tau matafakatufono Niue, ke talaga, so kua fita ni e talaga e matafakatufono fakataitai na, ke ta hifo ke he kapeneta, mo e ta hifo foki ke he fono ekepule lahi ke kitekite. Ko e matafakatufono na, ko e nonofo fakalataha e faahi hila, mo e faahi bulk fuel, e energy, so, fakahigoa ko e Energy Authority. E faahi gahua ia, ke fakahagahaga mitaki e fakaaogaaga he tau lolo ela ne ta mai he tau kautū ki tua, mo e fakaaogaaga foki he solar energy ne hau he laā. Ko e matafakatufono foou na, ko e fakalaulahi foki ke fakakatoatoa e fakaaogaaga he renewable energy. A tautolu he motu fakaaoga tautolu kaha laā, he tāvili hila, ke lagomatai aki e tau inisini, he tāvili fakaaoga e tau lolo ela ne ta mai he tau motu. Ko e matafakatufono nei, kua putoia ai e tau faahi gahua hila, ti pihia mo e faahi gahua bulk fuel. Ko e faahi tapu kua mole, kua fakamooli ai he Fakatufono Niue mo e Fakatufono Canada e taha maveheaga fehagaiaga mafola. Lahi e mahuiga he maveheaga nei, kua maeke ai he Lilifu Palemia Dalton Tagelagi ke tutala ai mo e Ikipule Foreign Affairs he motu na ko Canada, ko e Lilifu ko Melanie Joly. Tutala e laua he Aho Ua he faahi tapu kua mole. Pehē e ha laua a tau fakakiteaga, kua fiafia lahi a laua ke he maveheaga mahuiga nei. Ko Canada, ko e motu ke 24 aki, ne kua fai fakamooliaga fakafetuiaga mafola mo e motu ko Niue. Liliu mai ke he falu tau vala tala ke he motu, kua matutaki e tau matagahua lalahi he kautaha Telecom Niue, mai ia he tau faahi tapu kua mole, ko e tau fakaholoaga nei, ke keli e tau luo he tau kavihala, tau puhala tū, ke tuku ki ai e tau kave hila ke lata ia mo e fakaholoaga tekenolosi fibre. Ko e tau fakaholoaga nei, ne fakatupe ai e Fakatufono Niu Silani ke he $1.3 miliona, ke fakatoka ai e tau kave fibre mai he matapatu ofisa Telecom i Kaimiti, ke hoko atu ai ke he tau fale gahua fakatufono oti. Hanei e tau vala tala ia. Ko e vala nei ke toho e kave fibre mai Kaimiti ke he fale hila i Tuila, mo e fina atu ke he aoga tokoluga i Paliati. Amanaki ke fakaoti e vala nei he matahiku he mahina Sepetema. Ko e taha vala ke toho e kave fibre mai Kaimiti ke ta atu ke he fale malē vakalele, mo e fina atu ke he fale gahua fakatufono i Fonuakula. Amanaki ke fakaoti e vala ia he matahiku he mahina Oketopa. Talahau mai e takitaki he kautaha Telecom Niue, ko Anurag Tandon, ko e tau matapatu gahua nei, ko e taha vala he fakaholoaga lahi, ne fakatupe he Fakatufono Niu Silani. Taha fakailoaaga mai he Fakatufono Niue, hagaao ia ke he taha fakaholoaga he Fakatufono mo e taha kautaha Pacific Catastrophe Risk Insurance Company, fakahoko ai he faahi tapu kua mole. Ko e kakano uho he fonoaga nei, ke fakatutala ke he falu tau puhala kua maeke ai a Niue ke moua lagomatai ke he tau magaaho tau afā. Ko e tau fakaholoaga ne fakahigoa fakaperitania ko e Tropical Cyclone Parametric Insurance Policy Coverage. Lahi e mahuiga he tau fonoaga nei, ne kua puna mai ke he tau fakatutalaaga ne fakahoko he mataulu he tau nei ki Suva he motu na ko Fiti, ke he tau fono he tau ikipule Forum Economic Ministers Meeting, ke fakatutala e tau matakau nei, mo e matakau ha Niue. Ko e magaaho nei, kua tumau agaia ni e Fakatufono Niue mo e ofisa he matakau nei, ke taute taha matafakatufono fakalatalata, ke lata mo e tau magahala tau afā, ke he tau tau i mua. Ke fakaoti ai ke he ha tautolu a tau vala tala he pouli he pō nei, Aho Lotu he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai taha fakaholoaga mahuiga ke he fale tolo he maaga ko Alofi Tokelau, ko e tau aho fakatātā he tau matakau he tau mamatua fifine ha Alofi Tokelau Nui, maeke ai ke fakalataha atu ai a lautolu, fakatātā ha lautolu a tau taleni, tau gahua lima, mo e tau tufuga fakamotu, lahi e fiafia, fulufuluola, mo e manaia he aho, mua atu a lautolu a tau mamatua fifine kua tolo atu ai, ke kau fakalataha ke he aho he tau mamatua fifine ha Alofi Tokelau Nui. Hanei a Saraia Magaoa mo e tau vala tala ia. Kua kamata e tau fakaholoaga ke he tau fakamatalaaga. Hanei e Ekepule he maaga Alofi Tokelau mo e haana fakamatalaaga he Aho Lotu he faahi tapu kua mole. Onoono ke he tau gahua lima, tō tahi e fulufuluola. Pihia mo e tau mena lalaga. Lata mo e o ki mua, fakamafana atu mo e tau matua fifine, o mai ke gahua auloa mo e matakau gahua lima. O mai ke gahua auloa. Lagaki hake, matakau gahua lima he maaga tuga ne kua kamata he tau tupuna kua momole atu. O mai ke gahua auloa mo e tau mamatua fifine. Kua fakalataha atu e Ikipule Lagomatai ke he Palemia Lilifu Sinahemana Hekau. Hanei foki taha vala he haana fakamatalaaga. Fakamafana atu pehē ke lagomatai foki e atuhau fuata, ke maeke a lautolu ke moua e lautolu e tau taleni nā ni kua ha ha i ai ke he ha mutolu a tau matalima, mo e ha ha i ai ke he ha mutolu a tau loto. Haia e mena ha tautolu ke lali fakalahi ke foli ki ai. Kua fakakite e tau manatu fakaaue he tau fifine he maaga, mua atu e tū fono he maaga ha Alofi Tokelau, Rupina Morrissey, ke he tau gahua oti he tau mamatua fifine, ke lata mo e aho. Tō taha e fulufuluola mo e manaia he aho fakatātā he tau mamatua fifine ha Alofi Tokelau Nui. Amanaki atu ke he ha lautolu a aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau he tau faahi tapu i mua. Ka e pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e pouli he pō nei, liu matutaki mai he pō Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala fakaperitania mo Saraia Magaoa. Ka tuku atu e tau ui fakamonuina ke lata mo e pouli he pō, monuina e pō, nonofo ā.